Der Herr hot mit Abraham gesproch un saat: Ich will dich sechne un gewe en Kind fer dich un Sara. Abraham hot sich gekniet un hot aangefang zu lache, wie er so gedenkt hot: Mecht en Mann mit 100 Johre Vatter kenne gewe? Un mecht Sara mit sein 90 Johre noch en Kind kenne kriehe? Awer Gott hot geantwort: Sara gebt dir en Kind un du willst ihm Isak nenne. Ich will mein Allianz mit dem un sein Nohkommer halle. In Abraham un Sara sein alde Johre hot Gott dene en Kind geb. Abraham hot dem de Name geb Isak. Do saat Sara: Der Herrgott hot mich en Ursach geb fer zu lache. Un all die, wo diese Geschicht heere, wolle mit mer lache. Noh Abraham sein Tod hot Herrgott mit Isak gesproch un saat: Ich mache, dass dein Nohkommer so viel gewe wie die Sterne im Himmel, un gewe dene das versprochne Land. Dorch dein Nohkommer will ich die ganze Natione von der Welt sechne. Isak hot sich mit Rebekka verheirat, awer sie konnt kee Kinner kriehe. Desweche hot Isak Gott aangebet. Herrgott hot das Gebet aangeheert un Rebekka hot en Kind gewaart un hot Zwillingsbubcher krieht. Jakob waar der Jingste, awer Gott saat, dass der der Stärkste gebt. Un so hot Gott ihm rausgesucht, fer sein Wort zu halle, wo er mit Abraham bestimmt hot.